Oni. Bab nam praiep Oni yo gi. Kelem belek jam 3 gagabok nak karaoke, menem tuak kelem dah. Gemtuk uku wak malem telok tidua. Oni. Bab non gayang Oni. Nah, ye sia. Jo ulak nu bak selek. Api kumu, api kumu? Gen o ganu mesek lem kaleng? Do'o. Buak, buak do'o. Buak, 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 buak ye. Buak gen ne yo ku kaleng Aibon. Kesi Aibon dah wak. Ko yo bi kuang ajea nyengen ko ya. Belek kelem wak malem jam 3 gemtuk uku. Jo ulak nu. Iba ku muka mengiau ku, laku bi pning je wak. Bi pning je papan, moko kemliak papan we deh. Nu Aibon nak papan we. Cuci buat tadale sebelah patung tagio dah. Lakea bodong titik yo. Ko ulak nu bogoa ngibon wak malem gesi gawe nu ha. Manfaat ne jano? Hoi, ti uku ya. Lem patung. Lem patung, lem patung. Ni o dadaku. Ko belek jam 3 ku ni karaoke kelem nuak, mbon-mbon buai ne ko belek. Gemtuk uku. Woi, api kumu ese gerak? Api kumu, api kumu. Keliak nu ku babaik. Ko nadia calok ko ya, awok bi uai. Keta kumu semak budok ne wak. Dia bas mak budok. Adio mak budok. Ko anau semak budok. Woi. Adia ni nyenggayang nu. Ko ni uku kemak ngem monok tun lok pesta, gacang ko yo ko kemak ngem monok tun. Jo ulak nu bogoa bak selek yo. Cak sok mangem dah wak, mete ko mangem si lah. Ngero mete nu mangem si dewek yo? Uku cena mangem si, uku mete ku mangem. Ai ai, titik yo. Ko kenindet ngibon jo contoh ne deh. Kenindet ko tu setarian bogoa ngibon. Juget wak. Nuak juget, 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 juget. Nindet. Juget wak. Ko belek. Weh. Belek. Belek. Weh. Belek ko mai ngoku. Weh. Belek. Belek.